Mua mơi, mua đê, mua mă, mua đăt đê. Mua đê, mua đê. 15 nghìn, 15 nghìn một bộ. 15, 15 nghìn một bộ. Mua đê, mua đê. Có máy giặt luôn, một lượt máy giặt tại chỗ luôn. Mua đê, mua đê. Ai có mua vải lau miệng đê. Mua đê, mua đê. Mua đê. Woo, mua đê. Slip đê. Rẻ thôi, 15 nghìn một bộ, 15 nghìn một bộ. Giặt đê, giặt đê, 5 nghìn, 5 nghìn thôi. Đây nè. Vải lau miệng nè, mua đê, mua đê. Áo nè, áo nè. Áo nè. Đây nè, mũ nè. 15 nghìn, 15 nghìn thôi. Mua đê, mua đê, giá rẻ. Ngày mai không có đâu, chỉ có ngày nay thôi. Mua đê, mua đê. Hôm nay là ngày mùng 9 tháng 5. Mua đê, mua đê. Xà bông tắm nào. Vừa mua vừa tắm nước đê, miễn phí thôi. Mua đê, mua đê. Woo, mua đê. Mua đê, ai không có nước rửa miệng thì có lên. Đây, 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 đánh miệng, đánh miệng nè. Mua đê. Woo. Slip đê. Rẻ thôi, 15 nghìn. Đang hoa đang việc lo gro kìa. Một bộ. Pruk, pruk, prăk, prăk, prăk. Giặt đê, giặt đê, 5 nghìn, 5 nghìn thôi. Cái gì à? Đây nè. Vải lau miệng nè, mua đê, mua đê. Áo này. Chú ơi, chú, qua đây mua áo đê. Áo rẻ lắm đấy. Chú ơi, chú ơi, một bộ 15 nghìn thôi. Mua xà bông, slip này. Chú ơi. Chú ơi, chú ơi. Ôi, qua đây này. Áo quá rẻ đấy. Tă kơ ia lăm kơ đing boh, pơi groi. Chú ơi, chú ơi, một bộ 15 nghìn thôi. Mua xà bông, slip này. Chú ơi. Qua đây. Nằm xuống, nằm xuống. Hả? Bỏ xuống đây. Đây này. Kiệt hả, Jim? Chú, mua, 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 có mua này. 15 nghìn thôi. Đây này. Áo này. Ông Gro, quần này. Ông Gro. Bán, bán. À, ông bán. Bán rồi. Bán. Đây này. Quần đùi cho vợ này. Mua này. Mua này. Mua đây, mua đây. Đây này. Khăn lau miệng này. Đây này, dép này. Được, đủ thứ này. Mua đây, mua đây, ai mua đây, mua đây. Đây này. Hơbit đêm con. Hơbit. 15 nghìn, 15 nghìn. Mua đây, mua đây. Bỏ mà bồ ấy. Áo rẻ thôi. Đây này. Áo thấy đó, bỏ mà bồ ấy. Mua đi chú. Mua chứ. Mua đi chứ. Này, mua này. Mua này, mua này. Ồ, đều đi làm đấy. Đấy. Nó mát mẻ. Ừ. Mát lắm, mát lắm. Mua đây, mua đây. Đây này. Áo cho vợ này. Ôi, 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 này, mua đây, mua đây, ai mua đây. Mua xà bông này. Mình không lấy cái này đâu. Không giặt hết mà mua, mua là mình. Đây này, mua, mua luôn, giặt có mua đây luôn mà. Mua slip này. Mua đây, mua đây. Dép này, dép này. Qua đây, qua đây. Ui giời ơi. Qua đây. Đây là hàng đắt nhất này, 15 nghìn. Qua đây chỉ cho hàng rẻ này. Hàng rẻ. Ông này nhiều tiền, ông mua dây có lẽ này, ông ép, ông ít nhiều. Qua đây này, qua đây này. Qua đây này. Chỗ kia đẹp hơn á. Đây. Đây, qua kia này. Ông ghé ngoài hả? Ôi. Ông ép, ép thôi. Không mua thì thôi chứ, đi quay chứ. Ôi giời ơi. Đây. Anh ơi, anh. Anh. Kâo glaĭ ngă, kâo glaĭ ngă răm juh tê kơ anai, kơ ñu răm juh hmâo. Thôi mua đi, rẻ mà, bán rẻ mà. Ôi giời. Bác con đi. Trời, cái ông này. Không có tên đi. Mệt quá, người đồng bào. Mình không có tên nữa chứ. Nhiều ông cha ngăn. Mua đi, mua đi. Mua đi, mua đi, mua đi. Có đôi juh kơ tao đi. Qua đây, qua đây. Ôi giời. Này này. Qua đây này. Mình có juh đi, tha đi. Đôi ao đi. Ừ, bỏ đây đi. Đi, đôi ao đi. Ừ, bỏ đây, bỏ đây, bỏ đây. Ừ, ừ. Mà nó có mẹ bông rồi. Qua đây, qua đây. Ăn có bị blơi ăn đi. Biết nó ép ăn đục, đục, đục đi. Qua đây đi em. Chỗ kia đẹp lắm đấy. Ê, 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 ép, ép thôi, ép đi. Thôi, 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 bỏ đây đi, bỏ đây đi. Ui, qua đây, qua đây. Đây là áo. Cắt đây, ngã rồi. Đây là áo cũ. Qua kia là áo đẹp á. Đây, đây. Không mua thì thôi chứ. Qua đây. Đi, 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 cẩn thận nha. Đây, cầu thang nguy hiểm lắm. Nhà đây có cầu thang mà. Nhớ ông này. Đây, đây. Thấy chưa? Thấy chưa? Còn áo đẹp đấy, ông ấy này. Rồi, rồi, áo đó. Bán luôn. Hả? Bán luôn đi. Đây này. Hai cái đơm ấy, hai cái đơm. Ui, 5 nghìn thôi. 5 nghìn có mã hả? Ừ, đây. Áo này. Ừ, ở đây hả? Được chưa? Cái gì? Đôi ni, đôi ni chứ. Đôi coi coi lăm này, bộ à. Cái gì? Không hiểu, không hiểu, không hiểu. Mà biết. Đây. Ông ép ơi. Ông già này. Đây. Ông em hết ấy với đúng prăk cái. Đây này. Hả? Mua đem về cho vợ đây. Hơmâo prăk ơi ong. Đây. Hả? Đi mua len ấy. Hả? Yuan, đi mua len. Rồi, rồi. Này, đây này. Hả? Cái bông tắm này. Hả? Khá đó chứ. Lĕ hơh? Ong lăm kơ đơi chu nó ong con đi. Tiếp đi. Ong lăm đơi chu ong lĕ, ê, ong lĕ, nó Việt Nam ấy. Đừng cho cái này hả? Hả? Ong lĕ đơi đi chứ. Ong, vịt. Đưa đi, đưa đi. Có bị blơi không đi? Đi vô đây. Đây là cái đó. Lĕ bà prăk, bà prăk, bà prăk, cái đèo đấy. Đây, đây. Trên nó có bị mua prăk ăn lĕ này. 100 ngàn cho mày. Đưa đi ngay. Nhanh. Đơi chu ong lĕ, ong lĕ, ê, ê, ong lĕ ăn đi. Ong lĕ ni lĕ ƀĭ ê. Đưa đi đây. Nhanh. Nhanh. Hơmâo prăk kơ ong ơi. Đưa đi đây. Hơmâo prăk kơ ong ni. Lĕ đơi jum kơ ong ơi. Čăn kơ ong ơi hơmâo prăk ơi. Kơ đơi ao ơi. Mă ao ni brơi ơi, brơi kơ ao ơi. Tŏ mơ̆n ơi. Ờ, cũng được, cũng được. Lĕ mŭk lĕ mă tŭk tăk ơi. Đưa đi nhá. Mă tŭk tăk ơi. Đưa đi nhá. Kơ lĕ kơ brơi ao ơi. Hả? Brơi ao anai, kơ brơi ao anai, brơi ao à. Đâu, anh ơi. Dạ. Đâu. Đâu. Ôi giời ơi, chết tôi rồi.